Ini tidak sama ke kita pu anak muda dong yang masih di kampung sini, dia pu nama Yakobus. Orang biasa panggil Ako. Tapi pi sekolah di Kupang 6 bulan pulang dia bilang, "Jangan panggil saya Ako, panggil saya Jeko." Ah, tidak, itu tidak sama, tidak, tidak, tidak sama begitu. Dulu masih di kampung dia pu nama Maria. Orang biasa panggil Mia. Tapi pi sekolah di Kupang pulang datang dia bilang, "Jangan panggil Maria, panggil saya Manohara." Hei, le nane bi huru. Kuat sedikit, shalom. Bisa lebih kuat, shalom. Coba semua yang hadir ini tepuk tangan, ikut yang saya tepuk tangan ini. Kamu tidak tahu ini lagu? Nah, kenapa tidak menyanyi? Satu, dua, tiga. Nitru inaim lanan, kantu kanat feknit, neu aleman sian, bifai manas piut, fun henat aman sian, bi in kulut, bale bal-bal, neu me mali na mitu in fuli. Nane in pai on bibi am nekut makan tam ni fanoso na onis na bal. Kal ta intak nitu in halinan lomenu neu benai hekas tamai katabala nitu in lomin biu. Lekot nona hit ni mak neu Yesus entok it un lo ep kal hit mes falanan. Amin. Mantap e. Tepuk tangan dulu. Oke. Shalom. Tuhan panggil Abraham itu, orang tanya saya, "Pendeta, Tuhan panggil Abraham untuk apa?" Untuk melihat, untuk mengalami, untuk merasakan, supaya dia pergi katakan kepada orang lain. Ini yang dia pu nama saksi. Apa? Dipanggil menjadi apa? Saksi itu orang melihat, mengalami, merasakan, supaya mengatakan kepada orang lain. Sebab kalau kita tidak lihat, tidak alami, tidak rasakan, mau katakan apa kepada orang lain? Amin ko? "Pendeta, saya tidak pernah alami apa dengan Tuhan Allah." Itu omong kosong. Sebab apa? Kalau kita bisa bangun pagi saja, itu tanda bahwa Tuhan ada menyertai kita. Betul. Ada yang tidur-tidur tidak bangun lagi. Betul ko tidak? Coba kalau tadi malam Tuhan pi mana ko lupa kas bangun kita tadi. Kira-kira ini hari sapa kubur sapa? Jadi Tuhan panggil kita untuk saksi. Saudara-saudara, saya melayani di Sabu 5 tahun. Satu saat mau bawa pemuda dong ke Pulau Dana, pulau bagian selatan yang tidak ada penghuni. Kami tidak jadi jalan juga. Tapi satu dua nelayan datang bilang begini, "Bapa, di Pulau Dana itu Bapa, kita tidur di pinggir pante, sadar kita sudah di tengah laut." Hampir saya bilang, "Jadi saya harus bilang wow?" Tapi kan dong terlalu serius. "Bapa, kita tidur di pinggir pante, sadar di tengah laut." "Ko?" "Iya." "Lu pernah pergi?" "Tidak, Bapa." Bagaimana orang bisa percaya pada kesaksianmu, padahal engkau sendiri tidak pernah mengalami? Amin ko? Yang di Sonhalan ini semua sudah mengalami dengan Tuhan? Sudah. Sudah. Majelis sudah? Sudah. Bapak-bapak sudah? Sudah. Ibu-ibu? Sudah. Anak-anak? Sudah. Kamu alami apa? Ha, ini dia pung masalah ini. Hei, saudara, sekarang Tuhan panggil Abraham itu bapak segala orang percaya, tapi untuk jadi bapak segala orang percaya, pembacaan tadi bilang begini, "Hei Abraham, Abram, engkau akan menjadi bapa sejumlah orang. Karena itu namamu bukan lagi Abram, tetapi Abraham." Untuk jadi bapa orang beriman ini ke hanya ganti nama saja. Ke ganti nama saja. Abram menjadi, pake pung gampang. Woi, tidak gampang. Ini tidak sama ke kita pu anak muda dong yang masih di kampung sini, dia pu nama Yakobus. Orang biasa panggil Ako. Tapi pi sekolah di Kupang 6 bulan pulang dia bilang, "Jangan panggil saya Ako, panggil saya Jeko." Ah, tidak, itu tidak sama, tidak, tidak, tidak sama begitu. Dulu masih di kampung dia pu nama Maria. Orang biasa panggil Mia. Tapi pi sekolah di Kupang pulang datang dia bilang, "Jangan panggil Maria, panggil saya Manohara." Hei, le nane bi huru-hara. Ya, bukan itu. Ini pergantian Abram menjadi Abraham, itu dia pung nama proklamasi. Ini pernyataan. Ini titik balik. Masa lalu tidak bisa dirubah, tapi masa depan ini yang kita mau bangun bersama Tuhan. Amin. Masa lalu bisa dirubah ko tidak? Bisa ko tidak? Masa lalu bisa rubah ko tidak? Bisa. Bisa. Tapi masa depan bisa dirancang ko tidak? Bisa. Ya. Sekarang kita jangan terlalu sibuk di masa lalu. Masa lalu su selesai. Sekarang masa depan ini to. Orang kalo hidup hanya untuk masa lalu, dia su tua-tua baru dia kumpul cucu ko dia kas tau bilang, "Cucu, sebenarnya dulu ba'i tentara, tapi tidak jadi." Itu masa lalu. Ini kita mau jalan pi masa depan. Oke, mari kita mulai satu-satu. Abram menjadi sapa? Abram menjadi sapa? Abram menjadi sapa? Oke, satu. Abram. Setiap kali sebut nama Abram, orang tau Abram itu kaya di Ur Kasdim. Itu orang kaya. Kalo dong kaya berarti tanah luas. Kalo dorang kaya berarti dorang punya hewan banyak, para budak banyak. Tuhan bilang, "He, keluar dari tanah tempatmu, supaya engkau pergi satu tempat yang akan Kutunjukkan kepadamu." Kalo dia tinggal di sekitar dia pung keluarga dorang, kira-kira dia tau takut ko tidak? Kalo tinggal dekat keluarga, tau takut ko tidak? Tau takut ko tidak? Tidak. Dia akan pergi ke satu tempat yang di sana dia tidak kenal sapa-sapa dan tidak bawa dia pung tanah sepotong juga. Dia akan belajar untuk percaya kepada Tuhan. Belajar percaya kepada... Kita pu anak dong di kampung jago-jago, Bapa. Tapi kalo sampe Kupang ko pas dong mo sekolah ko di kos mo tidor, orang mabok datang, "Hei, buka pintu, tambah 5.000." Oi, jago ilang, Bapa. Jago ilang. Pulang kembali di kampung sini ko ada yang tahan dia, dia bilang, "Adi, kaka su lewat itu. Kaka su lewat." Di luar dulu baru kita tau takut, Bapa. Amin ko? Makanya Dia bilang, "Abram, lu musti jauh dulu supaya lu belajar percaya kepada..." Hei, saudara, kalo kita di dekat-dekat saja yang kita percaya, yang bajingan-bajingan itu karena jalan belum jauh. Pante ko tidak? Pernah pi laut ko tidak? Laut mana? Laut mana? Oetune pernah? Pi buat apa deng sapa? Kalo kita pi bermain di laut itu, di pinggir pante itu kan sampe sini. Anak-anak muda dong bisa bilang, "Wuhu, wuhu, wuhu." Di pinggir pante bisa foto-foto, bilang, "Foto saya dong, foto, foto. Foto dong." Itu pinggir pante. Betul ko tidak? Tapi coba masuk, perahu su masuk barang 25 meter atau 5.000 meter pi dalam, 500 meter. Su mo tenggelam, ada yang berani bilang, "Weh, weh, perahu su mo tenggelam, foto saya dulu, foto." Berani? Berani begitu? Mulai jauh jalan, jago ilang, Bapa. Amin ko? Yang dong ini, dong baru bermain di sini, ini dong belum jauh. Saudara, pernah jalan kaki? Pernah? Pi mana? Pi mana? Pi mana-mana. Pi kantor desa pernah? Pi sekolah? Kalo kita jalan kaki itu bisa, tapi jaraknya dekat. Karena jarak dekat, kekuatan full ada di kita. Karena kekuatan full ada di kita, kita tidak butuh orang. Oh, Tuhan juga itu tidak butuh. Kalo kita bisa sendiri. Makanya ibu-ibu dong bisa pake sepatu tinggi begini. Kalo dong jalan hanya di sini. Betul ko tidak? Coba lebih jauh sedikit. Naik ojek, pernah ko tidak? Pi Batu Putih pernah ko tidak? Ojek pi Soe pernah ko tidak? Terus itu anak dia gas agak kincang ko dia lari turun sini. Saya akan kolek dia bilang, "Ade, pelan sedikit." "Kenapa?" "Tanta pung dada tidak bisa." Terus itu anak bilang, "Tidak bisa, Ibu, tidak bisa." "Kenapa?" "Ibu hanya bayar 5.000 saja juga." "He, ko 5.000 kenapa?" "Kalo 5.000 tidak pake rem. 10.000 dulu baru rem ada." Tapi dia pung poin jelas. Mulai jauh itu mulai takut, Bapak. Amin ko? Yang bagaya-bagaya hanya main-main di sini, turun dua kolek kembali di sini. Sudah jauh jago ilang, Bapak. Lebih jauh lagi, naik bis pernah? Pi Soe pernah? Pi Malaka pernah? Pi Boking pernah? Dudu di muka pernah? Di samping sopir pernah? Waktu dia lewat op itu, sopir belum injak rem, hampir-hampir kita mau angkat kaki ko injak begitu. Betul ko tidak? Makanya Tuhan bilang, "Abraham, lu keluar ko jauh sedikit, ko lu tau dunia luas dulu." Di dalam kampung sini kita rasa kita geng, Bapa, ma kalo keluar itu kaka-kaka, kita tidak jadi. Amin ko? Di sini ada yang bagaya-bagaya? Di sini ada itu yang faham apa, supaya kita suruh dia keluar sedikit. Saudara, ini penting ini. Lebih jauh lagi. Naik kapal feri pernah? Pi Sabu pernah? Pi Rote? Weh, orang kalo tenggelam di Laut Sabu, biar bisa berenang 10 kilometer ju tidak ada arti, Bapak. Apalagi musim timur begini. Saya waktu masih di Sabu, kalo pulang musim begini, kapal masih ada. Ini kapal mau maju tu tidak, tidak, dia bagini-bagini sa. Kalo dorang tau bilang ada pendeta di atas kapal, dong datang bilang, "Bapa Pendeta Yandi, ya, kita ibadah." Kalo di darat tidak ibadah, Bapa. Di laut ibadah, Bapa. Ibadah. Di sini ada yang suami pemalas ibadah, ada? Ada. Sapa pung suami, coba angkat tangan, supaya kita beli kas dia tiket, dia naik kapal. Supaya dia ibadah di kapal. Hei, kalo kita ibadah di Laut Sabu, waktu bagi persembahan, itu kita tidak pake ini, itu kita tidak pake ini. Pertama, karena memang ini tidak ada. Kedua, kita musti pake yang begini. Ini, Bapa. Harus besar. Kenapa? Kalo di persembahan, pas menyanyi persembahan, ini barang datang, satu kali isi tangan begini, Bapa, itu dapat berapa sa, berapa sa, semua masuk, semua. Itu tidak lewat otak. Ko di laut sana su mau mati, semua masuk. Betul ko tidak? Beda kalo ibadah di darat, beda ko tidak? Beda ko tidak? Termasuk yang sebentar ini. Itu pas tangguk persembahan datang, kita isi tangan begini ke agak lama. Su agak lama lai mata ke putar-putar begini. Mata ke ada firasat. Terus dia ambil uang, dia taro begini, yang petugas lewat, baru dia kaget. Hii. Kenapa? Tadi saya isi yang merah, menyesal. Betul ko? Di Sonhalan ju ada. Ada ko tidak di Sonhalan yang kalo mama dong pi gereja singgah di kios? Ada. Itu dong singgah bikin apa di kios? Bikin apa? Oh. Oke. Lebih jauh lagi, naik pesawat. Pernah naik pesawat? Woi, kalo naik pesawat yang Boeing dong itu, dong terbang 36.000 kaki. 36.000 kaki berarti kurang lebih 12 kilometer di neno tunan. 12 kilo. Itu pesawat belum jatuh, kita su mati. Belum jatuh. Dia baru, mati sudah kita. Dia baru begini, mati sudah. Mati sudah. Saudara, di 12 kilometer itu sudah bisa lepas itu sabuk pengaman. Su bisa jalan-jalan sedikit. Tiba-tiba itu lampu sabuk pengaman itu menyala ju ada suara bilang begini, "Berhubung karena kita terbang dalam situasi cuaca yang buruk, karena itu kami minta kepada para penumpang supaya segera kembali ke tempat duduk," dan seterusnya. Saya mau tanya, waktu pengumuman begitu ada berani protes? Silakan kembali ke tempat duduk. Ada yang berani bilang, "Mau kembali ko buat apa?" Ada yang berani protes? Itu dia pulang dengan teratur, Bapak. Mau kencing, tunda, Bapak. Tunda. Itu dia duduk begini, dia duduk begini, ada anak kecil satu ribut, dia bilang, "Adi, onen, onen, doa, doa." Di kecepatan di atas 12 kilometer itu, kecepatan pesawat 900 kilometer per jam. 900 itu berarti Rossi juga kalah. Kalo Rossi saja kalah, apalagi tukang ojek dong, lebih kalah, lebih kalah. Cepat begitu dia awan, pesawat tagoyang. Makanya kalo pas dia tabrak awan, yang di atas langsung bilang, "Yesus." Di darat, kalo di darat kaget bamaki, Bapa. Saya belum pernah dengar orang bamaki di atas pesawat. Di sini ada yang tukang bamaki? Ada. Ada. Dia majelis ko jemaat? Sekau? Majelis ko jemaat? Kumpul kasi dia uang, beli tiket, suruh berangkat. Itu dia pulang datang nanti persekutuan doa satu di dia pung rumah. Yang tukang bamaki dong stop. Tukang bamaki ko tidak? Bamaki ko tidak? Maki ko tidak? No. Kamu bamaki ko tidak? Kalo ada anak kecil bamaki, tanpa kita setuju, kita masih bisa terima. Ko dia tidak mengerti to. Anak kecil itu kalo dia mandi abis, biar dia tidak pake apa-apa, dia pung bapa deng mama pung tamu ada di situ, dia bisa keluar ko dia jalan-jalan begitu. Ko dia tidak mengerti na, betul ko tidak? Betul ko tidak? Coba dia pung bapa, coba. Coba dia pung bapa mandi abis begitu, trus ibu wanita GMIT ada latihan menyanyi, baru bapatua keluar bilang, "Te sekau, he?" Itu bisa berat itu. Makanya Tuhan bilang, "Eh, lu pung nama bukan lagi Abram, tapi Abraham." Kalo Abraham itu dia masa baru jalan jauh ko ada pengalaman banyak berharap Tuhan. Abraham keluar supaya kau belajar sesuatu dari Tuhan, baru pulang ko sini. Amin ko? Tepuk tangan ke tadi dulu. Yang ke tadi mau menyanyi. Un, un. Nu au bimesokan mesisne non tupukau. Munile i utuin Yesus es au nekakan mali. Les malina di papinan talantiane no tunan. Au fain tota bawis neno es au nekaka. Les malina. Les malina. Talantiane no tunan. Au fain tota bawis neno es au ne. Kedua, Abram itu suami yang tidak setia. Waktu sebut Abram, orang bilang, "Oh, yang baptua yang tidak setia itu." Tunggu-tunggu ibu belum hamil-hamil lebih dari 20 tahun. Weh, dia pikir-pikir, "Ai, karmana ini?" Akhirnya dia pu istri pange ko dong dua. Di zaman dulu, perempuan tidak bisa atur laki-laki. Laki-laki yang atur perempuan. Tapi coba lihat kisah tentang Abraham, Sarah, serta Hagar. Sarah bilang kepada dia, pasti kalau kita bikin kira-kira bilang begini, "Bapa, bapa mau anak, ma ini saya su tua ini. Bapa mau na deng kita pung orang satu itu?" Weh, saya bayangkan pasti Abraham dia korek-korek kuku baru dia bilang, "Kalo mama rasa itu baik na, bapa ikot sa." Weh, ini suami bae ko tidak? Baik ko tidak? Itu dia pung nama Abram. Suami yang tidak setia. Amin ko? Di sini suami dong setia? Setia. Bapak setia? Iya. Weh, mamtua ke tidak yakin. Abram itu tidak setia. Sekarang dia menjadi Abraham, suami yang menunjukkan kesetiaan. Bahkan ketika istrinya hamil tua. Coba bayangkan nenek satu hamil. Umur 70 begitu dia hamil, kaka. Berat. Kurus tinggi, gigi tidak ada, rambut mulai rontok, keriput, baru perut besar. Tapi dia pegang dia pu istri. Ini Abraham. Mau urus pelayanan yang besar, harus mulai dari bisa urus di rumah dulu. Tanggung jawab di istri dulu, baru bisa urus pelayanan yang. Di sini ada suami yang biasa pukul istri? Ada? Ada. Baptua ada ikot ibadah di sini? Ada ko tidak? Dia yang pake baju warna apa? Coba kasi tau saya, supaya saya liat dia. Atau saya balik dia pung pertanyaan. Mama-mama yang biasa kena pukul dari suami, coba angkat tangan, coba. Coba, coba. Jangan. Berani angkat tangan, pulang lu kena pukul ulang. Sapa? Wah, bagaya. Belajar dulu setia kepada istri, karena nanti kita akan setia di pelayanan. Amin ko? Amin ko? Kenapa itu penting? Saudara boleh bertengkar deng sapa saja, ma coba bertengkar deng mama. Itu tidor ju tidak tidor sonu, bapa. Bangun tidor liat mamtua pu muka, pi dapur liat mamtua pu muka, keluar. Lama kita gila gara-gara bertengkar deng mamtua. Betul ko tidak? Jadi Dia bilang, lu jadi Abraham, setia dulu kepada engkau pu istri. Amin ko? Apa pun terjadi, dia bilang, ini saya punya ini. Betul ko? Kita gabung memang dengan yang ketiga. Abram. Setiap kali menyebut Abram, orang tahu kalau Abram tu bapa yang tidak bertanggung jawab. Bapa yang tidak tahu tanggung jawab. Ko Ismail itu tidak pernah minta dilahirkan. Itu dong pung baator dong deng dong, ini yang ini ana ada. Tapi ini ana mulai umur belasan tahun, Abram setuju untuk usir ini anak ketika Sarah bilang, "Usir itu anak deng dia pung mama." Ini bapa bae ko tidak? Ini bapa bae ko tidak? Bae ko tidak? Sekarang engkau menjadi Abraham, bapa yang bertanggung jawab, yang bahkan membawa engkau punya anak sampe ke altar untuk mau dipersembahkan kepada Tuhan. Weh, ini penting. Ada banyak keluarga datang bilang di saya, bilang begini, "Pendeta, yo, ini anak dong ini kita pukul sudah, marah sudah, usir sudah, tapi dong tetap nakal, tidak tau dong ikot sapa." Saya bilang, "Ko mau ikot sapa? Ini kalo bukan ikot dia pu bapa, na ikot dia pu mama. Ko masa mau ikot saya?" Ini dia hanya ikot itu saja. Tapi saya kasi tau dong, hei, supaya anak-anakmu jadi baik, maka lakukanlah tiga hal ini. Satu, panggil mereka dengan nama yang baik. Sama-sama, satu, dua, tiga. Panggil mereka dengan nama yang baik. Nanti dorang jadi baik. Lu pung nama sapa? Kan musu kau. Elo. Elo. Nama sapa? Duin. Winto. Erwin. Ewi. Panggil dorang dengan nama yang baik, dong nanti jadi baik. Yanti, Jenny, Tinus. Kalo dia orang Rote tambah Bo'i, kalo dia Sabu tambah Ina, Ama, kalo dia Sumba tambah Umbu, Rambu. Nanti dong jadi baik. Kalo dia Timor tambah apa? Tambah apa? Tambah apa? Tambah bumbu. Nah, panggil dorang dengan nama yang baik, nanti dong jadi baik. Mama biasa panggil dia apa? Emel. Panggil dia Emel, Emel sayang. Nah, nanti dia baik. Karena ada orang tua yang panggil dia pu anak bilang, "Woi babi, woi fafi." Betul ko tidak? Di Sonalan ada, ada di sini itu orang dorang, ada. Coba, coba saya lihat yang mana, yang mana panggil. Orang tua tidak boleh panggil dia pu anak bilang babi, tidak boleh. Pertama, karena memang tidak boleh. Kedua, kalo dia pu anak babi, na dia pu bapa? Karena itu jangan panggil itu anak babi. Betul ko tidak? Kedua, berikan kepada mereka makanan yang baik. Panggil dia nama yang baik, tapi yang kedua, berikan kepada mereka makanan yang baik. Makanan yang baik itu bukan soal empat sehat lima sempurna. Makanan yang baik ialah, ingat, uang hasil judi, uang hasil korupsi, hasil ambil orang pung barang, jangan kasi makan di darat. Nanti dong tidak baik. Betul ko tidak? Di sini ada yang biasa judi? Kupon putih ada? Majelis ko jemaat? Apa? Semua ada dapat. Malam-malam tidur ko mimpi ame orang pu motor, baru pagi dia sengaja lewat ko. Di sini ada. Itu yang fam apa dong, yang biasa? Uang hasil judi, hasil korupsi, hasil yang begitu-begitu jang kasi makan anak dong. Nanti anak dong tidak baik. Betul ko tidak? Kasi makan dong barang yang baik supaya dong baik. Amin ko? Jangan orang pung barang kita pi ambel baru. Balom lai judi lai. Di sini ada yang dapat ko? Ada. Ada. Baru dia bikin syukuran. Ketiga, pertama tadi, panggil mereka dengan nama yang baik. Kedua, berikan kepada mereka makanan yang baik. Yang ketiga dia bilang begini, "Woi, supaya anak-anakmu jadi baik, berikan kepada mereka ajaran yang baik." Berikan apa? Ajaran yang baik itu ada di Alkitab. Tapi anak-anak yang dia pung nama Emel ini, dia hanya liat dan melakukan apa yang dia pung mama bikin. Betul ko tidak? Kalo mama tukang bamaki, anak nanti tukang bamaki. Betul ko tidak? Kalo bapa tukang minum sopi, anak-anak, di sini tidak ada anak-anak. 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 Sapa yang pernah dia pu bapa suruh dia pi beli sopi, coba angkat tangan. Sapa? Ada. Ini anak dong ini. Di sini ada ko yang biasa minum sopi? Hai, tua boit mese, ai boit nua. Atau jergen mese. Hei. Anak-anak itu hanya liat apa yang dia pung bapa mama bikin. Betul ko tidak? Kalo bapa baik, anak baik. Jadi sodara-sodara, sekarang engkau musti jadi Abraham supaya kasi contoh yang baik bagi anak-anakmu. Sebab kalo tidak, tidak bisa. Bapa pemalas gereja, anak nanti pemalas gereja juga. Bapa rajin gereja, anak rajin. Itu. Su tiga, o. Satu, engkau Abram ini keluar dulu, jauh. Kedua, suami yang tidak bertanggung jawab. Ketiga, suami yang tidak setia. Ketiga, bapa yang tidak bertanggung jawab. Keempat, Abram. Setiap kali menyebut Abram, orang tahu Abram itu berani keluar dari dia pu kampung karena ada janji. "Hei, pergilah ke satu tempat yang akan Kutunjukkan kepadamu." Berdasarkan janji itu dia keluar. Sekarang Tuhan rubah. Engkau harus berjanji untuk jalan. Jalan karena ada janji dengan janji untuk jalan itu dua hal yang berbeda. Jalan karena ada janji, itu berarti dia tanya, dapat apa dulu? Ada sapa di sana? Pi bikin apa? Tapi berjanji untuk jalan, apa pun terjadi, jalan. Amin ko? Pergi buat apa, Pak Pendeta? Ada dua. Satu, engkau musti pergi untuk merendahkan diri. Abram, engkau jadi bapa, tapi nanti orang lain yang jadi raja. Itu merendah, bapa. Merendah pake bahasa Timor bilang apa? Pergi untuk merendah. Engkau pung tanah paling besar di sini. Engkau datang duluan di sini. Tapi engkau cukup jadi bapa. Orang lain yang jadi raja. Kedua, ini panggil untuk jadi berkat. Bapa, dari bapa musti keluar banyak raja-raja. Ini anak dong, ini dong musti jadi raja beso-beso. Bapa cukup begini. Makanya orang tua bilang, "Anak, asal kamu mau sekolah tinggi, biar kami ikat perut ju tidak apa-apa." Orang tua omong ikat perut itu bukan dong mau pake stagen, tapi dong utang untuk dong pung anak-anak dong sekolah. Betul ko tidak? Ada lagu satu bilang begini, "Oh Tuhan, oh Tuhan, karmana le?" "Pakailah hidupku," apa? Selagi apa? Aku masih kuat. Bila apa? Bila saatnya nanti. Kenapa? Hidup ini sudah. Nanti akan ada waktu mama tidak berdaya lagi. Kita tidak berdaya karena su tua, mungkin karena sakit, mungkin karena kecelakaan. Tapi waktu orang periksa dong bilang, "Sonde, mamtua sudah jadi berkat, mamtua sudah jadi berkat." Jangan dari berdaya sampe tidak berdaya, tidak pernah jadi apa-apa. Hanya jadi beban saja. Nanti dia muncul di muka dong bakolek bilang, "Beban su datang." Hidup itu harus jadi berkat. Amin ko? Saudara liat, ini tanggung jawab yang sangat besar. Untuk rubah kita pung identitas lama jadi baru itu, yang dari mesokan itu maso ke itu kita rubah banyak. Banyak orang melayani tapi tidak dengan hati yang berubah. Dia ada acara rumah tangga ko ibadah, ibadah syukur. Khotbah ngeri ma, abis itu dong dudu ko dong minum sopi di sini. Di sini juga ada ko? Ada. Nanti kita omong, dia bilang, "Mama, mama, kenapa ko baptua minum sopi terus?" Mamtua bilang, "Eh, bapa, lagu lama." Orang semua su lagu baru, kamu masih lagu lama. Lagu baru ko Bento, Bento, Bento. Ini dong masih lagu lama, lagu lama. Memang muni ipa Timor nama tu. Atoin kuan, ena nos nanu kun. Bife kuan, ena tai kun kali. Talan tiasa. Nika nain tais nok mau. Untung bae ko mamtua pake. Hidup berubah, tapi jangan iman kita berubah. Hidup berubah, iman jangan berubah. Amin ko? Sekarang saya mau tanya, saya di semua gereja ini saya pung pertanyaan, kenapa sampe ibadah ini mama-mama lebih banyak dari bapa-bapa? Ini dong mama janda semua? Eh, ko mamtua begini jadi. Ini dong janda semua? Tidak. Te bapa? Te bapa? Tunjuk bae-bae kam pung bapa, oh, te. Ini bapa dong, ini te karmana ko. Kadang-kadang dong tidak setia. Dong taputar-taputar sa. Tapi kalo keputusan musti bapa yang ambil keputusan. Saudara tau, gereja Tuhan itu kalo dia tidak berkembang, dia pung soal hanya satu. Karena kita di dalam tidak bersatu. Setan tau kalo kita bersatu, dia kalah. Maka setan suka bikin kita ko tidak bersatu. Semua rasa diri benar. Semua rasa diri bisa. Kami di Sabu, satu saat mau pasang keramik. Keramik mau taro. Kami janji, saya yang janji. Hei, hari Kamis jam 4 sore, datang ko pasang keramik. Oi, hari Kamis dong datang, Bapa. Tapi yang tukang bagus dong tidak datang. Tukang bagus tidak datang. Buruh yang datang. Tapi kan dong su datang, saya bilang, "Pasang." Saudara tau kalo buruh yang pasang, dia pung miring itu lebih dari meskolen. Terlalu miring. Saya ju liat, saya takut. Ini hari Kamis ini. Hari Minggu datang, waktu hari Minggu datang dong liat, yang bisa kerja, tukang bagus dong semua langsung bilang, "Adoh, kenapa ko itu? Ai, sapa yang pasang?" Semua protes. Saya bilang, "Eh, hari Kamis itu ada datang? Ada datang hari Kamis?" Dia bilang, "Tidak." "Kalo engko tidak datang, diam, diam. Lu tidak datang, orang lain yang datang ko kerja, sekarang lu tidak datang, lu..." Kerja dolo baru protes. Ini tidak kerja, protes. Di sini ada? Ada? Ada ko tidak? Oh, tidak. Oh, itu baptua su bilang ada. Ya saudara-saudara, saya marah dorang. Supaya kerja dolo baru protes. Hidup ini botong yang musti jadi berkat duluan. Jangan kita tidak jadi berkat. Ada orang yang tidak jadi berkat, tapi dia di bagian protes sa. Dia di bagian usul sa. Dia di bagian yang omong-omong. Yang kerja dong tidak ada. Itu saya paling emosi. Saudara liat, hanya empat itu. Tapi menolong orang untuk dia bisa ukur dia pung perjalanan dengan Tuhan itu sejauh apa. Jangan sampai dia mengaku dia percaya Tuhan, dia tinggal di dalam Tuhan, tapi dia pung kehidupan tidak seperti yang Tuhan pung mau. Tuhan itu pelihara kita sudah sejak kita kecil sampe kita su tua ini. Sebab kalo Tuhan tidak pelihara, kita su mati. Tadi saya datang, dong bilang, "Pak Pendeta, pergumulan paling besar kami di sini adalah air tidak ada." Saya mo tanya kita dulu, saya mo tanya kita dulu. Kita hidup su berapa tahun di ini kampung? 2 tahun kurang atau lebih? 5 tahun? 10 tahun? 20 tahun? Pertanyaannya, kenapa belum mati? Kenapa belum mati? Air susah to? Tapi kenapa tinggal 20 tahun di sini masih hidup? Atau ini su mati semua? Jadi saudara jangan menyangkal penyertaan Tuhan. Walaupun kita stenga mati turun pi bawah. Pi mana, Mama? Ame aer di mana? Tua Kole. Dong jalan sambil omong-omong orang pu nama. Pulang sampe rumah su 6.30. Tapi masih hidup e. Masih ko tidak? Berarti penyertaan Tuhan itu ada. Saya mau kasi tau. Nabi Elia, Nabi Elia. Tau Nabi Elia? Itu nabi terlalu hebat, ko bisa terangkat hidup-hidup di surga. Bukan saja itu, dia bisa perenta api turun dari langit untuk bakar kas abis itu persembahan yang siram duluan deng air. Tapi saudara tau, Tuhan Allah bilang, Dia bilang, "Elia, pergi ke Sungai Kerit. Aku akan memberi kepadamu makanan." Nanti burung-burung apa? Gagak yang bawa. Ujan su tidak turun 3 tahun ini. Elia pi sana, burung gagak antar kas dia roti. Saudara su pernah liat burung gagak ko belum? Sudah. Liat sapa pung burung gagak? Ini penting. Kalo tidak lihat itu burung, kita tidak mengerti dia pung maksud. Saudara dengar. Hei, dengar. Dengar. Waktu Elia ini. Bapa mama semua, dengar. Kalo Tuhan suru burung elang, dengar. Kalo Tuhan suru burung elang, burung elang bisa bawa ayam satu ekor sorong kasi Elia. Betul ko tidak? Tapi kalo Tuhan suru burung gagak, burung gagak punya paruh yang begitu, tidak bisa bawa barang yang berat. Dia hanya bisa bawa barang yang ringan. Roti tipis yang dia bawa. Oh! Pi mana? Oh, kamu duduk diam-diam di situ. Apa yang terlalu, ko sedikit-sedikit begini, sedikit, satu kali lagi. Duduk. Lagi 10 menit baru keluar. Dengar. Burung gagak bawa roti tipis begini, kasi Elia yang luar biasa itu. Saya mo tanya, itu burung dia, paruh yang begini bisa kas hancur daging yang segar? Tidak. Daging yang hampir busuk yang bisa dibawa oleh itu burung. Jadi nabi Tuhan yang luar biasa itu makan roti tipis deng daging yang hampir busuk. Saya mau tanya saudara, kan itu burung pemakan bangkai kan? Saya mau tanya saudara, pernah makan daging busuk? Pernah? Kalau tidak pernah, bersyukur, karena nabi itu masih makan yang model begitu. Sudah makan daging hampir busuk, sudah makan roti. Orang Timor makan roti. Saya ini Timor, makan roti mo dua bakul juga tetap ke kurang di sini, Bapa. Tetap. Kita makan jagong ketemak, Bapa. Pernah makan jagong ketemak? Isi apa? Kacang. Apa lagi? Pepaya, daun pepaya. Apa lagi? Labu. Itu su dari mana lai? Nah, saudara lia. Sudah makan model begitu lagi, Elia disuru, "Elia, pergi ke Sarfat." Dari Sungai Kerit ke Sarfat itu dia pu jarak 100 mil. 100 mil itu kira-kira 160 kilometer. Macam ke dari sini sampe deka-deka Atambua sana. Koma, jalan kaki. Saya mo tanya kita, pernah jalan kaki 160 kilo? Pernah? Nah, bersyukur. Itu nabi jalan 160 kilo. Pi jalan jauh-jauh itu untuk ketemu sapa? Ketemu sapa? Ketemu janda. Coba kalo janda muda baru kaya na bae. Kalo dia janda muda baru kaya, jangankan Elia, saya ju mau. Saya ju pi. Tapi ini dia pi ketemu janda tua yang tinggal minyak sedikit dan sedikit tepung. Dia bilang apa? Dia bilang begini, "Mama, kasi saya itu." Dia bilang begini, "Bapa, kalo kami kasi Bapa, di situ kami su mati." "Lu kasi dulu." Setelah kasi abis, dia bilang begini, "Ibu, hujan mau turun besok pagi ko 1 tahun lagi atau 10 tahun lagi, saya tidak perlu. Tapi saya mo kas tau Ibu, penyertaan Tuhan itu nanti sempurna untuk kita sampe kapan hujan turun." Jadi Tuhan jaga kita. Kita saja yang terlalu takut, rasa-rasa ke Tuhan tidak pelihara kita. Kita saja yang pernah gelisah sampe kira-kira kita mungkin su mau mati ko. Akhirnya hidup tiap hari pi mana-mana hanya patah leher ko bilang, "Bapa, hidup terlalu susah." Nah, lu mati sudah kalo memang su terlalu susah. Omong bilang susah, tapi ayam ada tiga kandang. Sapi dong ada lepas di sekitar Besipae. Di sini ada sapi? Ada. Nah, kita susah. Ada ayam? Di rumah jua ada. Nah, bagi. Barang ada banyak, tapi kita pung cara pandang terhadap berkat ini yang buat kita sulit jadi berkat. Susah sekali jadi berkat. Karena kita pung cara lihat berkat tidak melihat kepada sumber berkat. Amin ko? Saya percaya, saudara-saudara, bangun ini gereja baru gampang saja. Bangun ini gereja gampang-gampang saja. Saya pake contoh. Bapa, maaf. Bapa ada rumah ko? Bapa bangun sendiri ko atau satu desa yang pi bangun kas bapa? Bangun sendiri kan? Bahan baptua siap sendiri to? Sampe bangun. Bapa rumah tembok ko rumah dinding? Rumah dinding. Oke to. Bapa ini ada rumah bikin sendiri bisa. Ibu Pendeta, kita berapa KK di sini? 58. Satu orang bikin dia pung rumah sendiri bisa. Masa 58 orang bikin satu rumah tidak bisa? Betul ko tidak? Mama ada rumah? Oh iya, ada rumah. Mama kerja sendiri? Maksudnya bahan-bahan dong siap sendiri? Iya. Ko kenapa masing-masing kerja dia pung rumah sendiri bisa? Mama ada rumah. Bapa ada rumah. Elia ada rumah? Ada. Berdua ini bae dia ini. Ada rumah, masing-masing kerja sendiri bisa. Betul ko tidak? Tapi ko kita semua gabung ko kerja satu rumah, na tidak bisa. Apalagi ini rumah kita sebut dengan nama rumah Tuhan. Nah, masa ko tidak bisa? Apa yang terlalu? Nah, semoga ini akan menjadi catatan yang baik bagi kita, dan firman Tuhan ini akan menolong kita untuk membangun hidup dengan baik. Baik, mari kita tunduk kepala semua di hadapan Tuhan. Kita mau berdoa. Masing-masing kita tunduk kepala, kita mau berdoa kepada Tuhan. Firman Tuhan mengatakan, kalau kamu dengarkan firman-Nya, jangan keraskan hati. Minta Roh Kudus lembutkan setiap hati yang keras. Firman Tuhan harus mengubahkan kita. Yang punya kisah seperti Abram itu ganti jadi Abraham. Yang tidak mengandalkan Tuhan harus mengandalkan Tuhan. Yang tidak bertanggung jawab harus bertanggung jawab. Yang tidak setia harus setia. Yang tidak jadi berkat harus jadi berkat. Karena Tuhan akan melimpahkan berkat-Nya kepadamu. Nikmati waktu dengan Tuhan karena kita mau berdoa. Suaramu ku dengar memanggil diriku supaya ku di Golgota dibasuh darah. Aku datanglah, aku datanglah, Tuhan. Dalam darah-Mu. Kudus, sucikan diri. Aku datanglah.